सब भाई बंधुओं को राम राम, नमस्कार, प्रेम भरा राम राम, सबको ही नमस्कार है। तो एक बढ़िया आपने आज एक गोगे जी की बात हुणावों। गोगो जी गोरखनाथ रे दियोड़ा हा, शेष नाग रो केसरियो कंवर, मतलब शेष नाग रो पुत्र है, बिंगो नाम केसरियो कंवर है। केसरिये कंवर रो अवतार गोगो जी है। तो गोगो जी चौहान रे घर में जलम लियो, अवतार लियो। गोगो जी मोटियार होया, आपरो रजवाड़ो बधारियो। तो गोगे जी रे मौसिया दो भाई हा, बंगो अर्जन ने सर्जन नांव। बे दिल्ली रे मों बादशाह रे आगे फौज में रह्योड़ा। मोने तो आ फौज का खास मुखिया दोई अर्जन न सर्जन। तो एक गढ़ ददरेड़े रे मों गोगे जी खासो आपरो राज फैला दियो। एन ओ बीकानेर हूँ धके हरियाणे रे कोंकड़ माथे राजस्थान में ही है। तो गोगो जी राठौड़ रे घरे परणी गया। एन खासो रजवाड़ो, जना बोने ठा पड़्यो के गोगे जी खासो रजवाड़ो बढ़ा लियो। तो बोने आया बेत गाँव में तो देखियो के गोगो जी तो म्हारो भाई है, मैं आध लेवों, जना बे ने ठा के इयों तो दे के ना। जना आपों के बादशाह धके रहों, के बादशाह ने केवों के फौज दे जको आपों गोगे जी ने मार। जना वे दोई गया पाछा अर्जन अन सर्जन, बादशाह ने जान कह्यो के म्होने फौज दो। अत्याचारी है, गोगो जी नोम है, म्हारो भाई है, बाप में एक रा हों, माँ दोयों रा हों। बिंगो म्होने ही मोंगियो, म्होने राज दियो कोनी, जो म्हारो राज म्हारो हक है, एन थे म्होने फौज दो। तो जना बादशाह कह्यो के एकर थे जाइए आओ, पाछा आओ जना थोने फौज दे। जना बे दोई बड़ाई बादशाह मेलिया जना आया, जना गोगे जी रे घरों ही जकी बा आपरे पीहर जे ही, हाली बालदी भेला, बेलों जोतोड़ी, एर होमो बे आया। जना बोने पूछ्यो, जना गोगे जी की नार निकली, जना बोने के बहुत बढ़िया है, इन्हें लूंट लो, धन माल लूंट लो, एन इन्हें खत्म कर दो, गोगो जी सूरवीर है तो आपी दिल्ली आई रो। जना बिन लुगाई कह्यो, आप थे अर्जन ने सर्जन, मेरे लागो देवर ने जेठ, ऐसी कोई थोरे मन में विचारी? पीवर से पाछी आते ही थोरो आधो राज धरा देऊं। मने पीर जान दो, पीवर पाछी आए ते ही थोने आधो राज धरा देऊं गोगे जी कोडूं। थे मेरा देवर जेठ होवो, ए ना आ इती अणूताई मती करो। पण मोनी कोनी, जना बिंगो गहणो नक्शक लूट लियो। एन बे दो चार हाली बालदिया, जकों ने बोंध दिया, वे ना गया। तो बों कोटे शस्त्र, आ वे तो बादशाह रे आगे रेवड़ा, ए तगे अपने वेरा शस्त्र होता कोनी, ठीक है, गेडी तलवार धारियो ए होता। जना गहणो को नक्शक लूट लियो, एर बा पीर जाणो तो आल कर दियो न पाछी घरों ने आई री। बादशाह उनो आया पाछा, जना माँ ने हेलो कियो, आगे किए के जाता जना कोई लड़ाई करन जीत ना आता ना बोंगी आरती उतारता। जना माता ने हेलो कियो के मेरी आरती उतार, के तो के तेरी स्त्री होती है, बीने हेलो कर, उतारी। जना गोगे जी के बा तो पीर गियोड़ी, तो के बा पाछी आई। जना बिन कह्यो कोंगी आरती उतारूं के गरीबों रो धन लूंट लूंट लावे। सूरा था अर्जन बे हा जको धन थारे मेरो लूंट ले गया, आ तो जीवती छोड़ी है, मार दयाल। थे मते ही खाली गाल बजाओ, केंगा सूरा? सूरा था अर्जन, सूरा था भीम, आ सूरा केंगा, खाली बजाओ गाल। जना बिन कह्यो, गोगे जी कह्यो, कियों की होयो के नांव तो बता। तिरिया जात कुजात, म्हारी तुरकड़ों ने तेग ऊपर तोणसूं, भाईड़ों री बहादुरी चोड़े जोणसूं, बादशाह ने हुरम कर बेसाणसूं। तू हुणा तो करी। तो के बे अर्जन सर्जन आया, मेरो गहणो लूटन गया परा। ठीक है के आया तो, बिन तो ऐजी घोड़ी भी दिल्ली रे सीध री परी वाली। जना स्त्री ने कह्यो, तुरकड़ों ने तेग ऊपर तोणसूं, भाईड़ों री बहादुरी चोड़े जोणसूं, बादशाह ने हुरम कर बेसाणसूं, जद थारे दिल री बुझावसूं। जना घोड़ी ऐजी खड़ी जको दे दिल्ली। दिल्ली गियो, बादशाह रे भरी कचेड़ी रे मों ऊभो। बिन जान गोगे जी कह्यो, मेरा के चोर बता। तो कह्यो, आ बादशाह री कचेड़ी है। हों के बादशाह री कचेड़ी हूँ जोणू के, पण मेरा एक दो चोर है बेला मने काढण दो। जना कह्यो के इयों सबलों रे शरणे आयोड़ा चोर हमें हाथ आवे कोनी। एन तू पाछो जा आपरो, कहे के मैं आऊं अबे तेरे के, आ युद्ध होही अपने, तो तेरी फौज तैयार कर। एन बे नितोणी लड़ाई रुके हा। एन हमें तने देख लियो है, तू तेरी फौज तेरे कोटे होवे तो जा पाछो। हारे आगला में मेरी फौज लेन आवां जको बिच गढ़ ददरेड़े में लड़ाई करां। जना बे अर्जन सर्जन आया पासा, कह्यो के वो गोगो जी तो आयो। तो के आयो तो मने कह्यो क्यों कोनी? तो के बटका भरतो गयो हाथ रे, बो भाई सूरवीर लागे हो, हाथ रे बूकियों रे पड़्यो बटका भरे हो, एन बटका भरतो गयो हाथ रे। कमर बांधलो काठी, हिम्मत होवे तो जुद्ध करने हालजो, बैठे गढ़ ददरेड़े रे मो, बो थारे एक पग ही आगो नी हिरके, थारे पूठ नी दिखावे। वो देख लियो मैं। जिना बादशाह रे कोड़े तो कोई फौज रो जोर कोनी, 22 लाख रो फौज रो जोर हो। जिना बिन माँ ने जान पासो कह्यो के हूँ तो, गढ़ दिल्ली री बादशाह हूँ आज झगड़ो झेलन आयो हूँ, झगड़े रो एलोन कर दियो है, हारे हाकड़ो झगड़ो होय। जना गोगे जी री माँ कह्यो के गोगा तू क्यों गेलो भयो, मत मुगलों में जाए, झुर झुर मरसी तेरी मावड़ी, पासो नी आवे जीवतो। गढ़ दिल्ली रे बादशाह रे 22 लाख रो फौज को जोर, तेरी फौज चढ़ेगा कौन? 22 लाख विंगे कोड़े फौज है, एन गोगा जी तू एकलो, एन अब तो तेरी माँ न जागती ही रही गई। जना कह्यो, माँ तू होच मती कर, मेरी फौज चढ़ेगा मोटा धणी बे गुरु गोरखनाथ, 64 जोगण 52 बीर, बे चढ़ेगा गोरखनाथ। मेरी फौज बे आप ही चढ़ी, तू चिंता मती कर, देखी कौन जीते। जना गोगे जी री माँ तो पालियो के बादशाह धके है, 22 लाख वींगे कोड़े तो फौज है, एन तू क्यों लड़ाई करे? जना गोगे जी तो मोनी कोनी, गयो लड़ाई करने। जना बे अर्जन सर्जन आपरी फौज बनान धके आया। जना लड़ाई रे मो बे दोई मर गया, खत्म हो गया। एन फौजड़ी आधी मरण ढूकी, एन बादशाह पहुंच गयो, नौक्यो के भाई म्हारी हार है। एन गोगे जी ने जीत लिखन, बो जीती बो में रजवाड़ो जो तो लिखन निकाल दियो। एन गोगो जी तो घोड़ी चढ़न गया पासा। कह्यो माता, के हूँ युद्ध जीत आयो। तो के जा, के तें भाइयों ने मारिया, तेरो मूंडो कुण देखे? इतो तो मोड़ो कह्यो न गोगे जी तो ऊभो ही घोड़ी खड़ी, जाए जाओ। पाछो ही को आयो। जना गोगे जी जान रण रण रोई में बनास, मतलब जंगल होता आगे, जंगलों में जान धरती माता ने कह्यो, मने माग दे, ए रोमो तेरे हमादी फेरूं। जना बिन धरती माता कह्यो कि मैं हूँ हिंदू ने मतलब जीवते ने दूं कोनी हमादी जगह, एर मुसलमान बन गया जगह दिखाड़ दे। जना गोगा पीर के, जना भटंडे जा, भटंडे मुसलमानों रो राज हो बी टेम रे मो, भटंडे जान गुरु कियो मुसलमानों रे फकीर ने, एन गुरु करन पासो जमी रे मो, आपरो हमादी जमी रे मो, बाहर कोई ठा नी पड़े, माला फेरनी हरू कर दीवी। लारे लुगाई बा हाऊ ने गालों काढ़ काढ़न बींगे लारे रवानी होई, कुदरती हागी स्थान जान बित कूके अन पड़ी फिरे। जना गोगो जी बाहर आया, कह्यो के क्यों तू कूके? जा आपरी पासी, एन हर टेम ही तेरे हंज्या रो तेरे महल में आऊं रो, एर बात कीने ही करी मती न, बात की बीं दिनूं तेरे बंद हो जूंला। जना गोगो जी तो, बा गी वरी पासी महल में, एन गोगो जी डेली आवे, देवता आवे तो आ जाता, एन आपरे चोंदनो होतो न पासा जाता रहे। तो घणा थोड़ा दिन होया है, होवणिये री तीज आई, होले हिणगार किया बिन तो। जना बिन कह्यो, गोगे जी री माँ कह्यो रे, गोगे जी गये ने तो आज दो चार पर होया, एन तें होले ही हिणगार किया, किंगा करे के? तो अगली लुगाई मेणा देती, तो के गयो तो थारे के लिए गयो है, मेरे लिए तो राजा डेली आवे के। जिना कह्यो, मने ही बता। तो के मेरे कोड़े तो डेली आवे, थे आज लुकन ऊभा रह जाइए, देख लीजिए। जिना गोगे जी री माँ लुकन ऊभी रहगी, एन गोगो जी आया, हाथ ने देखियो न, हमें जोने आज बाहर निकले जना जान को दूँ। बाहर निकल्या गोगो जी न गोगे जी री माँ झालन टिरगी। टिरी ने बिन कह्यो के आज हूँ पहली आयो जको आयो, आज हूँ पछे हमें मेरो हो कोनी राखियो मती। एन खेजड़ी में बाहर थोन थाप दइयो, हेलो करो बे तो हाजर हूँ। पण आज हूँ पहली आतो बो हमें आऊँला कोनी, हमें मेरो कोई हो राखियो मती। एन खेजड़ी में थोन थापियो, घणो ही सहाय करूँ, हेले रे हाजर रहूँ। एन हेंग मनोकामना पूरी करूँ। बे दिन गोगे जी रो खेजड़ी रे में थोन थाप्यो। एन डोकरो गोग धर्मी ने हेलो करे हाजर है। गोग धर्मी ने हिंदू ही धावे, मुसलमान ही धावे, गोगो पीर बजे जना, गोगो मेड़ी रो सरदार गोग धर्मी। पूरे संसार में गोगे जी रो नाव तो एरू हूँ डरता हेंग ही ले, पूरी दुनिया। एर आ गोगे जी री हाची कहानी है। सब भाई बंधुओं को राम राम। गोग धर्मी सबको मनोरथ पूरण करी। एन हुणाइयो, हुणियो, एन आगे ही हुणाइयो, कंथा हुणे हूँ मनोरथ पूरण होया करे। एन देवी देवता री कंथा हुणे हूँ बे परसन होया करे। शेयर करियो, सब्सक्राइब करियो, एन हमारी भी मदद करियो।